Pi pening ulau ku bogoa maham, Mak To'i Romla, Mak To'i Romla. Pening bae ulau ku bogoa maham, gang gilo ye, gen pelu ot ne, sanige yo belago kei utang. Sudo o belago kei anok. Pening-pening nien uku meker je. Jon ne lok-lok ku do o damo aje ipenon. Selawei kalau nagiak je julo ogi segeli weak. Assalamualaikum. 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 Kumu medeu uku? Waalaikumsalam. Kumu medeu uku? Uku medeu ko minyo nano. Nah, gero ne? Gero ne? Uku minoi tulung ko medeu Mak To'i belakang o. Nah. Ngen Romla kulo. Uku lok semlesei si sanige yo gaduak. Au, au, au. Uyo tulung ko magea mindi, au. Ijai lah, Pepe. Au, au. Kulo do o temulih jo kilak kasus ne tobo yo. Ko waktu peristiwa tobo o belago, waktu o ribut. O, ko ade di kan? Aku ade di lah, Pepe. Ijai pertamo ne gesi kronologi ya si ne? Lah, si ba sutok ke ano. Sutok ke ano. Pertamo, sutok utang. Oh, sutok utang. Mak To'i o utang. Ngen nak urung lao. Sudo sutok ke ano, igai duai o. Sutok ke ano. Au, ca si sudo duai o dah. Sudo? Ca si sudo. Oh, ca si sudo. Au. Oh, saku ku sudo, wah. Cek kamu tu, oh, tai dah. Uyo minai tulung ko magea, nam ko magea dah. Nah, minta ko magea. Kedua ini ko magea. Tulung ko magea, au. Au, au, jijai. Au, au, au. Malam dio, au, jai. Uku mbok pio, nadeak Pak RT, maya mino. Ijai, nadeak Pak RT. Ijai, ijai, ijai. Malam magea gila tunduk. Au. Romla. Wah. Apa se? Uku. Romla. Wah. Ko, ko tanai? Dia kan sok ya. Biaso, ko sok tu kayo, bang sok lapar. Kan pada lapar. Au, aku nak kecil di sini sok, kami. Pada. Dengan cerito ne ko minyo. Aduh, oke ba pula do Pak RT. Tapi nigo ai masalah ngen Pak RT. Lah, masalah udi sutok watak o. Lah, ngen Mak To'i. Lah, segi urusan nu, ene ba. Lah, ca si uku, si Pak RT medeu uku, karena uku ade pado bilai o. Uku malah ku madeak, mbe ba. Cerewet menjian, malah ku madeak. Lah, senesi bae urusan udi, be amen ca senesi be, be tambah berabe. Cat tabung, be saya status, ya kan. Lah, biaso bae, uyo-uyo kan si. Au. Si bi mesoa mana lapun si berbae. Weh, jajang. Weh, mana kucing. Lapun kau lah. Lapun piu apa? Tiba dah, weh. Mungkin ade Pak RT. Si madeak wio ngen ku nano kan, nadeak ne wio, nadeak ne kan, oh, ko ade waktu tobo o sutok? Oh, ade, padeak ku, ku kebetulan yo dong keliling lagi arisan, nadeak ku kan. Aba tulung ko medeu tobo o, nadeak ne, untuk semlesei masalah yo, nadeak ne, ca sudo, weh, pokok sutok. Uku ba malah ku madeak ngen dio ba. Dio pening ate temiling, di patak geneng ngecek ini. Si kan sede o lah ba, awak salah lagi. Ite selain kemliak dio anok caci, ite selain kemliak. Anok ne, anok ne pacu jan ade anok ne ye. Buka anok nadeak te be jauh lah, ite anok ne je be ya. Rak dio ya. Malah te madeak ne wai, malah ku muka ayep tun sado sute wai kan. Baik, sesi dah. Aduk ne kan kabar ne kan luar negara wai dah. Tapi ca deng ngirim coa. Au, ui, bak tun o. Ya tanah. Api lok ngesi dah king. Kemliak papa sabar ya. Bak mai Malaysia kemliak selawei wak. Iya dik ya. Cerewet menjian, malah menjian. Umeak sirok, malah te madeak gumuk nadeak. Gaya-gaya kuat, utang ngalut. Ngen uku malah ku madeak, ca si nas mutok uku dah ba. Utang didik-didik mok ngen uku. Ati luno. Ui, bakat mamak ngunung alasan lagi, mbot aduk belek ngak, mbot aduk ngirim. Mu bilang yo, ca ngirim. Oh, bak ne uku ba saron nyu ngen idup ne. Amen gaya ne sudo cerok otak loi dah. Oh, bak. Mu biar ade. Au. Woi, kumu be ba, amen betemau ete be. Cicak-cicak bae, udo, sudo damai be lok baik ngen si, udo. Au. Lok kumu namen yuk. Si baresek ngen uku minyak caci dah. Oh, lok itu. Au, mui ea. Terus tidak lok kini. Cak masai dah. Namen ko iba-iba gumu do o ba do o ne bila-bila ne pun simuk mui. Kerjo kan malas. Ade ku miuk cerito ni ba. Ade patau ai Malaysia banyo. Lau, cak masai. Gengen. Lau. Oh. Cak masai. Uku bi on ku namen cerito ye ya. Cak namen cerito o? Oi, tun ba bi namen kute kok ulung nyo. Aduh, jam ba ngen aduk ku. Ai, aduk ku ca si binai ngen uku. Ngapai? Aduk ku mungkan paket. Gajai lawai. Kekeliak bae si ngorek aduk ku, ca si binai ngen uku ni aku. Tanya sama main, nama dawa uku ngelapor duta be. Pokok aku lok kemliak. Dijawai nang bae, bak ringing. Yuk, sudo kileak o. Weh au, cerito mada jike jerko wai no aye ya. Syukur lok magai. Au, au. Cala mumui kileak de ya. Jibeak da weh, lapen baik ke weh, kami cakap biasa lapen daging. Lapen daging ni, gula. Ba. Weh, pada weh bi jako yo gi anu ku canggai belek, ati gen lok kensok, belas cigai. Ni mula koi ya padeak ne teak To'i ya belek, padeak To'i jako ya belek. Hai, si ba kensok ku gi jano ku mesa pucuk. Nak do'o ade sematang Ayuk Romlah ba pucuk tekatang, coa si pake mok. Mok do'o be. Tapi selek weh, ken ya Ayuk Pitri be da. Si ba biak belaca bibia ne madeak tun, padahal si tilik utang keno ai da. Endroi. Mengeak si ba gi. Ya Allah, coa gen monok tenua. Biaso ne ba ade monok do'o. Munah pio tenua nak sakok pio, keliak ne kileak weh. Cegen si tenua bilai yo gi. Biaso ne si tenua debuak o, biaso ne laca lapen anok ku bilai yo. Hoi, maling kemasan. Azik awo. Anok oi seperti ngak legau, api de sebiak norak legau o. Nya ba si kileak weh maham igai legau tun. Ting sudo yo ku amuk, ku jijak ati teak To'i ningla kun sa ku adu. Oi, nam nam lai panjang lekat meleak. Keru lekat meleak. Nya si de weh. Terus uku boga maham ne je ba cik senjako teak To'i. Pokok ne amuk ku bi dapok luka be teak To'i ningga uku, cigai uku maham teak To'i kaya. Kunyau ba To'i je ngemak ku kileak nak umoi di o. Ba si sekula To'i weh, coa si bakal je tun model iya. Assalamualaikum. Mak To'i. Mak To'i. Ade coa aturan ade si? Api do'o? Pi ko magiak utang gi jako yo gi jam nyo. Kredit, mak tukang kredit. Ya Allah Tuhan, nah, cegen caci, segan lok munu, segan belau aje gi. Padat ni weh, kida kusi kacang lalau weh, api buat do'o ke. Mak To'i. Mak To'i. Mak To'i. Mak To'i. Puk nawan boy lagi. Bang ni kasih kasih coa. Lah, uku nak bak yo, boy. Oi. Hot ko. Kero ne, mari kita nak luar. Kero ne. Uku nak nebak. Kelua bae, kelua bae. Coa si uku do tipe. Ayo, selek kuat TV ne. Biaso ba anok ku, kuang titik kuang gesi bae, gesi nyep telok nuke. Si tiko ba gesi si'ing kulkas, ko namen ku aduk ku kan tiko ngirim debuak o kan sapei 15 juta. Gesi bae lem si'ing lem kulkas ku nenagek ngen kuak. Namen ba tun gang nyo, tun gang nyo kan pepesek capa nambuk bae, tiko ngirim aduk ku do'o buak pier o, mbuk setengah kalak desa tu sadio kan capa nambuk bae. Amen keme bi kal nyinget waktu o keme jem nak Singapura, dong aduk ku maseak jijai do'o ba, manajer nak bank, ba Yuk. Kero gen cerito kumu minyo? Lah, ku makan ke ku gesi ulo, Mak To'i ku ni nano. Lah si de buak o namen keme bak dio be, keme kan nak pio kan umeak do'o keme jewe bel'o be je umoi. Seberi ku bel'o coa si lok umeak, kareno hok keme kan biak dau ne. Uku ba munggau, sementaro ku saben umeak keme ade nak Jogja ba Yuk, biak lai ne, coa ku binai suang to. Au, coa keme lok merehab igai umeak nyo, neker ku ba. Keme rencana keme lok infak keme umeak nyo ba Yuk, neker keme, geguno keme hok dau. Iyo ba, mau hok dau serke. Iyo ba Yuk, alhamdulillah bali Tuhan jerkoi ba Yuk. Amen tun sadei ba coa si namen jilbab model ye ya. Sako ne jilbab ne awei nak terminal. O, gomo belah ri ba coa namen je ba. Bahan kulit asli je Yuk, lembut keliak je. Selembut sutra. Memang alhamdulillah ba Yuk. Ayo, au gen cerito kumu minyo nano? Gemno, gusi kasu anok ku igai. Si pada yo na Pak RT kan ku bali wak nano. Hoi, nadeak nio ko coa lagi watau tobo o dok sutok gado anok o gen ade ne. Au, dak Pak RT. Nape madau ngen si janyen ro. Kalau wo Romlah dio kalau. Sekursi no si ba calok sudo asal gerot ne dak. Mbeak sapei aduk ku belek o, aduk ku mik diak ngimak ne pingging lai. Mbeak ne dak aduk ku saben sungai aduk ku pegawai negeri awei aduk ne, lai gaji aduk ku kuni aduk ne. Lah, otan ne lagi aduk ne. Coa ku namen wak. Nam ko mok gaji pegawai negeri lai uyo. Mok bank mecaca si nam. Nak ro pegawai negeri dau. Au, aduk ku ba nak Malaysia ba. Sebab do'o perusahaan swasta, gaji ne 15 juta do'o kiriman ne pio da. Ati si untuk idup ne nak di da, si kan jem nak apartemen. Coa gi di namen. Alhamdulillah, cuma uku coa kulo uku ngengota awei tun madeak uku ngengota belek sadei, awei pao tun gi ade meratau telau bilai nak Jakarta. Cigai nam baso Jang, uku calaca bae. Adau nak sadei keme awei model e. Au da gi. Buk papirang belek da. Do'o HP masiak HP Cino belek. Da rob dan uku coa kulo kemten Yuk. Laptop aduk ku ba bawa da si bi usak, puter boga, namen ba To'i. Cigai segen biak nakal ne. Uku coa ku memotang ngen tuan ne au. Laju kero cerito nano? Dia si madeak ngen uku, tulung ko magea nadeak nyo ba wo Romlah o, magea Mak To'i, tulung ko magea nadeak nyo. Hasio semanyo dio damoi. Nak do umeak RT dio. Kero menurut kumu? Amen menurut pendapat ku, cicak kalau. Au ba. Jibeak ke biak kumu. Cicak bae ko obeng ngen si o be. Au ha, sudo o jibeak lok baik ngen si seomor idup. Coa si no kulo baik ngen si, biak kameak ne, saniga ade do pacua keme melitang taneak ne boga ne macot. Di kasar ne banjir masuk dopoa ne dewek. Do ba kabar ne gi. Anok ne nuang ne sepatu ne bilai o gi. Kumu ba namen cerito ne cayo. Uku ibo ko kemliak anok ne. Iyo si cerito ne yo. Au ba kalau ke cicak baik ko di. Si do'o, do'o Pak RT buat uyo. Au. Mindi tah. Ade ba. Terus lop tu ya nano. Ade. Kacang. Baru bawa juga tu. Ngapa bang? Sudo men? Saya kita kan kilo kan. Bisnis itu. Pelan naik padu kuat ya nanti ko bea. Tapi kedang gak jadi ente biasa. Ni uku ba lai hama da, ati bantuan-bantuan desa. Oh, uku ba. Coa pulo da weh, ku dula ku da bagai RT. Coa si sapei 15 juta awei aduk ku coa. Tapi lumayan weh amen uku ya. Kadak ba o, coa kulo tergoda, kulo setia ngen aduk. Kebatuan nah. Ayo dia ade aduk. Coba, emang kumu bel'o, dia ade aduk. Ko inget cak bagi ada orang siap tu. Mana ya? Assalamualaikum. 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 Waalaikumsalam. Dia Mak To'i. Bi sudo ku mdeu. Wo Romlah sudo ku mdeu. Sudo ku mdeu da. Kedua ini sudo ku mdeu. Au, mokasiak be kumu beli ke cendol ba o. Mokasiak ya nak kata. Alo bo mesti. Temu kecil lah ni guys. Oh, api jo jibeak mleu yo Mak To'i. Mak To'i da. Saleak kumu ko bilai yo kali uku. Baik. Lai ipe do'o ne gajo yo. Wah lah. Bi no ku nano da Bapak RT. Iyo. Ati si sapei da. Coa tau tu. Sang igai kalau sapei. Iko nami do asa. Kelek ku keno ame, kelek ku matoi belai lagi. Lai o si tu ade kerjo nak luar negeri, Pak RT. Wa ya, waduh samo ki belek deh. Pi gajah duk neloi. Oi, o dah buliak badak. Sekali-sekali. Pak RT, tupa belawan tu main belanjo tok ni babiloi. Ila. Mani kumu, kumu senang. Lah, belok kulo do nambah dah. Magiak tak noi belanjo. Gero maksud pakai magiak belanjo, Pak RT? Lah, melo magiak belanjo, temagiak belanjo, cocok coa? Ah, cocok. Mereja julo. Au. Gen bisik-bisik? Cegek-cegekan, Pak RT. Coa madeak anok ne kopi ni ba. Ipe Romlah ati sapei ya? Tau kuang, alas pak was mutuk tu nukup kang di ocekan gerewet, gerewet si kayu si bak si. Ati kurang mutu ade o kronologi, kronologi ade na si da. Da udi ya. Ipe ne Romlah ati sapei ya? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ko mendeu ku? Au, ku nanyo ku do'o moi jajuleng. Si gen permasalahan udi yo? Segen tak ku melo damoi tebe yo, ujan ku moi. Uku lok mluak udi do'o damoi cerito ne je. Gen masalah ne? Oi, lo toi. Si awei yo cerito ne pertamo je, Pak RT. Lah masalah ne titik. Ba ite indok ne lai liem coa. Lah, jauh panjang urusan model yo. Gen jauh panjang nadeak ne tiga? Urusan. Oh, urusan. Gen gino ya? Lah. Kejelasan nganu. Anok ne kan kuang kan, Pak RT. Senido anok alau mak tu megei. Si tenao ota anok si jauh lak si gendak nganun. Ko mudak lok nganun idup nua. Kileak, kileak. Ko madeak do'o tega jano ngimbang? Anok ne kalau ngimbang. Coa ba, Pak RT. Anok ne ba kuang, kuang ya ba, Pak RT. Ah, jano ngimbang ko dong dai? Coa si ngimbang. Tekom dasi megei gabo, jo senutek keme nye garang cutek ne. Puja te tenao, anok nginek si je nganu ko ke garang anu ne. Oh. Anok ne mandun ko. Pak RT, gerot ne si, nang ko kumu si coa sopan. Mu coa status ya. Lah, gen madeak awei o, se. Ota loi si. Oh, si ge si loi. Ade do loi na. Coa ba, Pak RT tu nyambung. Kita Tuhan pe, yo yo wai tu kau RT tu juga mendengar ya. Pak RT. Si gerot, sekelok nem natun. Awei o. Nadeak ne gen ko gerot amek gen. Lah gerot awak ku loi, macam ku gerot. Ila madeak udi bukan madeak loi, nan loi dan si loi nan awak udi. Uku ya lungan ku loi. Ah, gagak ne bukan madeak loi dan si. Ota. Ah, kan ota. Sako ku dah ade lelai, nah, uku bingung ade lelai. Bagus sukungan sia. Si saro kelok. Tapi si memang baes kali aku ah. Makasih, Pak RT. Keli uni ku si baes, baes menua. Bae deh. Coa tau ku. Senyumnya manis, ada lesung pipinya kali aku ah. Coa tau ku, Pak RT ya. Gede o kulo, gede kulo. Coa bukan. Mau kena tukar bae, pe uku. Wai, ko madeak uku do'o awei anak, oi, anak kerja. Ila ijai udi yo gero mestai ne do? Sudo ba melod mamed, mamai bagacang ku da kerjo ku dasui, anok ku lok nurus, coa guno panjang lebar. Api lok damoi ngen ko? Maaf. Lami calo sendro gula kot kominyo. Lo ko kena panggil menghargai Pak RT. Amen menghargai Pak RT, coa te sego, ngiling nama kono. Gero ko kulo gero, coa tegek bapak coa capuk. Seno ko kiro. Loi seno ku ke 2 juta, du ku buka aku di Thailand. Tapi madeak du ku mamba. Kok cakap kira mau adu. Wai kileak, kileak. Udi boka madeak sekelai, gero dan nipu dan loi no di dua ya, se. Bingung ku, bingung. Nah, aku kam dai pe di loi, ni coa bodi, coa terurus, dengan bodi yang sangat terurus. Waktu itu ada, oh, terus. Sau yo, yau yo, jadi mestai nu dio ku muru apa baik ne belago ya masalah ne jano dio? Nak macam ada. Jo mas. Masalah anu kini sebenarnya. Ai jai dak mu ko lok malem mau kuman. Si lok malem mau kuman anak-anak kan. Geduk si. Ai jai. Pak RT. Kileak ni, uku si misik uku tegi mato ni. Pak RT, gak kumu panjang coa be. Ya Allah. Lama jo bae. Kan cak nyambung kan. Bisik lui ngenduk. Coba harap curigai ni. Masa. Pak RT sanksi bang acang urusan tu, weh. Kileak, uku ba coa ku namen, amen pihak dio madeak, bogoa madeak gak ku lai. Amen pihak yo si bogoa madeak gak ne lai, bingung ku gesi lok selesai temadeak yo. Guok yo te si madeak lai, guok te masalah anok nadeak udi, Ca. Pak RT, urusan yo jibeak berpanjang igai. Gacang senelesai, keme umeak tanggo keme lok nurus. Io dio yo. Mengkelak ku goyang pinggul na baik deh. Lauk na ramping Pak RT, ijai tu jibeak gak tenggelam tepet pe. Mihak jibeak. Casi masalah ku mihak dio yo. Amen keliak ku goyang anu di goyang padek deh. Ijai uyo baik. Uku semlesai masalah dio. Goyangan ku da, Pak RT. Bingung ku ngau dio ya. Ipai dio mestai dio garo dalam dunia ni. Lah namo yang menadeak ku da, Pak RT. Met keme yo lok damoi, Pak RT. Jibeak kumu an igo, umeak tanggo keme yo lok nurus dak sio. Uyo damoi bae. Lagi jibeak mindo igai, ko Mak To'i, jibeak mindo igai. Au disik nu nano ku tempat. Ko kulo sudo jibeak bala do'o, amen si dong cigai utang, caci ne bayar utang. Ko harap maklum kulo, si yo kan ade te jando, coa sematen. Sematen coa namen turak mai ipe. Beri ramen bau ku kelas ni. Sudo urusan ba selesai, mak dah panjang. Uyo Pak RT selesai urusan yo, ku lok belek. Oi, lagi dah apa To'i? Pikiran apa To'i? Oke, selesai. Mine tulung ko melunas utang nu ngen uku. Woi, mine maaf bae, woi. Uku coa masalah ade ne. Meluus dio utang, uku coa kulo ko sekelam na uku. Coa ayo ite samo si bae urusan yo bae. Ko harus bae, pokok si selesai. Mulo tu magiak ko bunyi yo, alami yo alasan dio. Si bunyi motor mano lu yo kan? Au. Rot ko masalah utang ko muloi. Mine maaf ba uyo. Ayo mine maaf. Uku coa masalah, uku coa kulo bisa utang kira ngen uku. Uku coa ba gerot. Amen ko bayar didik-didik ko muloi dio o. Lo pakai utang ba dio. Becak sini sa o kan. Dan lagi nadu dengan Amen buka ado gen ne nak nembus tempat tengah ke karpet, cuma karpet na bae uku anu dah. Yo ipe ko, tengen ko bayar utang? Do'o tak tok ngirim. Tengen si ngirim, ngirim tengen? Nada ade minggau yo. Oh, ko de minggau, de minggau, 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 minggau tak nyot nyen. De minggau yo ba, yu, terus si salah, si binga bel uku sani. Ko doi, ba kadang dak lok bingung kecek anok, anok idio ade milik ko walang anok nuku. Ayo, ini mah. Man baru o utang bayar. Yo maaf, udi damoi yo. Oi, Mak To'i. Lagi yo. Kakuai. Oi, oi dadak ku nano. Au yo. Ketai matai ko PT. Sagian na. Ketai dio, dio ketai. Mak To'i manis ni kan kerja aku. Sudo yo, Pak RT? Amen yo sudo, sudo. Belek. O ne dibau di mindo igai belago. Selek te, nak gam bae gam. Yo, damoi yo. Sebab dan nabi pagi ai te, woi, cakap woi. Amen te musuh le nak muka RT kau ngani au. Aduh, ku bae cocok. Kinet bako bamua, caci bae caci mani am pegabe. Mak kayo diri Mak To'i, de lok ku madeak ngen ko. Dah si pluak nak ganu ka belakang. Ulah nak saka anu biskuit amek deh. Lah Pak RT, aduh ku ba beli anca lele, ngirim cap aku. Ande si kabari kabari ko, Ca. Ciko, Pak RT. Oi o. Lok ku saduk belau. Ti gen suket kuning ne. Iko kena aku gaya bohong, iba kena aku ya. Macam ni Pak RT ya. Mbak ko merene ge masalah utang ngen Romlah. Iya, Pak RT. Au, acok ku masen. Lok ni, so uku juga sanggup, bukan menghino Pak RT. Cuman ko harus ngertai kulo. Paham ko, Ca? Ngertai kulo, Pak RT. Ko namen dewek, tu dase ku stroke. Pak ko lego ni o namen. Lah ko ko yo manih bae. Paham ko, Ca? Ke kelompok nan. Aduh, terus no. Men ko paham be, ku mbot ko belakang beak beringin o. Jam 8 kelmen be. Pokok ne masalah utang ngen Romlah uku kute mbayar. Kendak ne. Mbak mama ko teniga de. Au, model o belek ba ku kileak, be keliak tetanggo te beda sebaik. Au. Ingok ne, Ca. Au, belek ba kileak. Belek. Au. Au. Ni ingat jam 8 be beak beringin au. Iya. Gero uku ki. Cigai ba ku namen weh. Kaduak Pak RT nano. Ku lok bayar utang ni gara-gara Romlah yo kute ne, si lok magiak ku ninggal kute sadei namen uku dong belit utang klep ne. RT ba ikan buru. Si kenyak kudiak gedung. Bu kuaci. Dok ninggal uku si. Ku lok mau taduk pun saduk weh. Minta uku ngen Pak RT, cigai ku namen weh. Si majok uku moi beak pohon beringin jam 8 be. Ya ku lok belek kileak ya. Ku lok berio, cemukua belang kumis ku. Sudo lok cemukua belang ketek ku. Sudo pek lipstik gero. Masih lok semum uku be. Manyo amen si bayar utang ku sekitar 16 juta kan. Nah, cau ku bayar utang, ade setilak ne uku juta be, ku lok muka make up, muka arak kembuk To'i.